السلام علیکم۔ کنا پن سیف اللہ براہوئی ءِ۔ ای قلات گراڑی آن تعلق تخوہ۔ ہرا ای اسہ ہندنو ربڑ اس جوڑ کرینٹ ہرا توفک نا شکل اٹی۔ تو دادے ای ہندا حساب اٹ جوڑ کرینٹ کہ ہرانا گوڑا ءِ پلسک تو غلہ ءِ خلیکک۔ تو دے نمے نشان ایتیوہ تے کہ دادے ہرا حساب اٹ جوڑ کرینٹ۔ تو دا بھئی توفک ءِ۔ تو دا اسہ پٹہ اس اسکہ مکمل، و دادے ناپانٹک، کچ کرینٹک برابر، کاٹانٹک اور رندانٹ مکمل کل ءِ تے جوڑ کرینٹک، اور دا اونا گوڑا ءِ، دا تہٹی ای دادے اسپرنگ سسٹم جوڑ کرینٹک۔ تو دا مسکہ دادے بھئی اونا گوڑا، تو دادے نی داکا گوڑا ءِ پلسک او اونا بلٹ شیف مریکک۔ تو دا ہرا ٹائما مسکہ دا کرے، دا پٹول ءِ، دا اونا تاکاکو، اور دا آئین اسہ ہندنو، دا آئین نٹ بلٹ کرینٹک، دا ہراٹی تاکاک شاغوکو۔ تو دا کرے اونا نظر ءِ کہ ہرا ربڑ نا، ربڑ اٹ جوڑ کروکے کہ ہراٹی غلہ لگے اودے ہچ کپک۔ تو دا پٹول ءِ کنے دا، داڑے شاغوئی مریکک۔ تو دا کہ ای نمے نشان ایتیوہ تے کہ دادے دا گوڑا ءِ داکا پلسک تو دا یلہ کیک پٹول ءِ۔ تو دا غلہ کائکک گدرینگک۔ تو دانا اونا شیف ئنا نظر ءِ کہ ہرادے ایڈجسٹ مکمل کرینٹک، اسپرنگ مسپرنگ شاغانٹ تے کہ ہرادے شیف بڑزا کے، شیف بڑزا مریک اور دانگ اینگ کیسک، دا اونا دا ایلو ایڈجسٹ ءِ دادے، دا اسہ ہندنو نٹ اسے کہ ایڈجسٹ کیک تے دادے برابر کیکک۔ تو دا کرے اونا کنداخ ءِ۔ تو دادے ای داسہ نمے نشان ایتیوہ کہ داسہ کہ داٹی نشانہ ءِ امر خلیوہ۔ تو داسہ نمے دا غلہ مسک، تو دا غلہ ای شاغوہ داڑے پٹول اٹی۔ ای نمے نشان ایتیوہ تے داسہ۔ اینو نا نشان ءِ تخوکے تو داسہ ای خلیوہ تے۔ تو دا مس بھائی ننا نشان ءِ کہ ہرادے تینا خلکن تے سیدھا ٹھکانہ غا۔ مہربانی۔